بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه رسول الله أجمعين. Para pamirsa, sanak saudara di rantau maupun di kampuang. Pado kasempatan kini nangko, kito cubo mambahas nan tarakhir dari isyarat pakaian. Iko sabagai tambahan dari hawa nan salapan, ditambah jo nan tarakhir nak samporono jadi sambilan. Di mano kito acok mambaco langkah silek nan sambilan sabagai ujuik langkah isyarat kaji nan tasimpan. Batarimo tutua warisan, langkah tigo dasarnyo paham, nan tasirek dalam tambo badunsanak sapiah bagian. Kaduo langkah ampek sabagai karangko dalam adat jo kabudayaan. Dan nan tarakhir, nak tokoh nan duo sabagai tokoh pambaruan. Namun dalam kato banyak isyarat nan tasimpan. Mungkin di lain maso, insya Allah dengan izin Tuhan, kito cubo mangambangkan. Kini kito babaliak kapado tema pambahasan tantang pakaian. Kaki nan batarompa kulik, basilang manyibak ampu, tabukak jari nan limo. Tapak taba tumiknyo tinggi, palano dari miludu, pangungkuang sabalik kaki, maniak takarang di atehnyo. Bajalan baaleh tapak, bakato baaleh lidah, bajanji baaleh insya Allah. Jalan salangkah madok suruik, kato sapatah dipikiri, kok sasek di tangah jalan, babaliak di pangka jalan. Kupua tobat gawa maisi, baitu adat maarahkan. Soloknyo tarompa kulik, basilang manyibak ampu, tabukak jari nan limo. Isaratnyo batampuah jalanan pasa, langkok nan diisaratkan dalam Islam. Satiok mambukak langkah, jan lupo jo bismillah. Di layie diucapkan, di batin disarahkan diri kapado Allah. Tiado garak dan upayo kecuali dengan pertolongan Allah. Baitu iman di dado, basarah diri kapado Allah. Tapak taba tumiknyo tinggi, palano dari miludu, pangungkuang sabalik kaki, maniak takarang di atehnyo. Isaratnyo, kok lai bajalan jo agamo, insya Allah indak tatampuah jalan ka narako, walaupun narako bapaga ameh, sarugo bapaga duri, sarupo andaian urang tuo kito. Aratinyo, sacaro pandangan duya, data jalan ka narako, sulik jalan ka sarugo, kok lai baiman taguah, indak tatampuah larangannyo. Kok lai taguah mahadapi cobaan, mangko agamo mambarikan kadamaian, basuo jo kayo hakiki dalam kahidupan. Dalam garak langkah silek, kok lai salalu mangana Tuhan, insya Allah indak ka buluih di galanggang, tak basuo cakak atau sagalo patangkaran, kecuali lah sarutak suratan sabagai ujian kaimanan. Itu isyarat kato, lah titiak bak ujan, lah hinggok bak langau. Aratinyo bana, alah manjadi katantuan Tuhan, musuah nan indak bacari, basuo diilakkan, disarahkan diri kapado Tuhan. Bajalan baaleh tapak, bakato baaleh lidah, bajanji baaleh insya Allah. Kok lai bapahaluih budi sabagai landasan, indak basuo cakak di jalan. Bakato baaleh lidah, aratinyo bapikia sabalun ka mangecek, usah kecekkan nan tapikia. Tenggang hati urang dalam satiok pakataan, bicara hanya sasuai dengan kebenaran dan kebudayaan. Kok bajanji, usah dipungkiri, sabagai ujuik lakunyo budi. Ingek, janji biaso mungkia, titian biaso lapuak. Iko filsafat tegas nan salalu maingekkan, bapantang bagi pandeka maingkari parjanjian. Apo lai, kok papek di lua, runciang di dalam, manikam lawan dari balakang, bapantang dalam kahidupan. Oleh sabab itu, jalan salangkah madok suruik, kato sapatah dipikiri. Aratinyo, satiok kakok nan balakukan, pikiekan bana matang-matang, jan sampai salah jalan, manyasa diri kamudian. Kok garak lah takunci mati, kadang baru tibo kasadaran. Untuak itu, paralu malantai sabalun luluih, paralu maminteh sabalun hanyuik jauah. Kok sasek di tangah jalan, babaliak ka pangka jalan, kupua tobat gawa maisi, babayie sado paitu piutangan. Baitu adat maajakan ka sagalo ganarasi di ranah Minang. Langkah sumbang usah dibuek, kok tak pahan jo ujuik tujuan. Palajari satiok palangkahan, langkah seriang, langkah sipi, langkah serong jan dilakukan. Sabab, dek langkah serong murah bana dibaco lawan, basuo jo urang labai, bisanyo kunci sagalo pargarakan. Babuek elok agak-agak-i, babuek buruak sakali jangan. Jago diri, ingeklah Tuhan, kok utang biaso batungguan. Diulang-ulang langkah, nak tawu jo palangkahan, dikambang-kambang nan talipek, nak basuo ujuik faham. Sabek, silek adolah rumusan nan manyimpan barbagai pangatahuan. Biakan diri salalu awih jo sagalo ilmu pangatahuan, basuo bak kato urang, samakin banyak pangatahuan, samakin taraso kabodohan. Kalahkan sagalo ego, nak basuo hakikat sajati silek nan tasimpan. Silek adolah caro mangendalikan diri nan bana, nan bana pasu mangalahkan lawan, barati lah kalah sabalun cakak balansuangkan. Itu bana hakikat silek, jo arif basimpulkan. Dari awa pambahasan lah maurai makna pakaian, sajak dari deta, babaju hitam, hinggo sirawa, indak lupo jo ikek pinggang sarato saruang nan dipakaikan. Lah langkok jo kain sandang sarato jo sanjato pusako kabasaran, iko nan tarakhir, isarek nan kasambilan, yaitu batarompa aleh tapak wakatu bajalan. Nak basuo jo pambahasan langkoknyo, ikuti sajak dari awa. Kok ragu tantang itu, caliak akun Hidayah Minang. Namonyo Hidayah Minang, himpunan pecinta adat budaya Minangkabau. Lah dibahas sagalo nan tarupo, isarat kato nan tasimpan, walaupun sabateh kiasan. Kok arih kito mambaco, banyak manfaat nan bisa dipakaikan. Ambo bukan cadiak pandai, alemu di Allah tasimpannyo, kok gawa tolonglah bilai, tando pangulu saandiko. Ka lubuak tarantang pukek, kanailah anak ikan rayo, iko karajo nan dibuek untuak mawariskan, malestarikan budaya kito. Demikian dulu pambahasan tantang isarat pakaian. Kok ado nan ragu, silahkan tambahkan pado kolom komentar. Pado lain wakatu diulang mamapakan, insya Allah. Supayo jan mambosankan, kito ganti topik pambahasan, bisa jo langkah sumbang nan diingekkan dalam kabudayaan, nan biaso disabuik jo ungkapan sumbang nan 12. Samoga di lain wakatu diagiah izin dek Tuhan sakalian alam. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sabananyo banyak nan ka dibahas, namun kadang kasempatan jo kaadaan nan indak mamungkinkan. Demikian, sagalo kakurangan dalam pambahasan ko mohon dimaafkan, talabiah jo takurang mohon dirilakan. Di layie kito barila-rila, di batin kito sarahkan kapado Tuhan. Akhia kato ditutuik tantang pakaian nangko jo salam panghormatan. Demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.